Oh, shout out, mga padi. May kibot din, Pare Bart. May kibot din sa swimming pool. Pakibot. Shout out, padi. Kay Adam! Shout out kay Adam! Shout out kay Adam! Kiributan na! Yon, mga padi, mga madi, matisting man kita, mga padi, mga madi, magkarigos sa tabang na tubi. Kay pirmi na lang, mga padi, mga madi, sa dagat ako nagkakarigos. Kaya matisting man kita didi magkarigos. Didi ngani, mga padi, sa video, pinaimod ko naman an lumaonon ko na na hitsura. Ini na lumaonon na tawo, yaadi niyan sa Irosin. Kay sabi san mga padihon ta nan mga madihon, magayon daw mangarigos didi sa Modesta Resort. Pintay, padi, mabayad. Don, salamat. Padi. Hello, mga padi, padi! Padi, mga madi, pira tabi, padi, an bayad, padi? 70 po, mga padi, padi. 70. Makibot naman kita, makibot! Pa-shout out naman dyan, charis. Oh, shout out, shout out. Pag-abot ko ngani sa sulod, mga padi, mga madi, ay kagayon palan didi. Danison, mga padi, kay maski didi sa Irosin, daghan an nakakilala sa ato. Daghan man an nakakilala sa ako, maski luma na na tawo. Oh, shout out, mga padi. May kibot din, Pare Bart. May kibot din sa swimming pool. Pakibot. Shout out, padi. Padi Adam! Shout out kay Adam! Shout out kay Adam! Kiributan na! Yo, pre! Mangibot kita! Siyempre, mga padi, mga madi, i-shoutout man nato didi an iba ta na mga padihon nan mga madihon, an mga madihon ta na mga magayonon, nan mga padihon ta na mga gwapohonon. Oh, padi. Kakay, padi. Oh. Nan siyempre, mga padi, mga madi, shoutout didi sa mga padihon ta nan mga madihon na mga magayonon, gwapohonon ta na mga padihon. Mga gwapohonon talaga ini mga padihon ta. Lalo na ini ho si Padi Joseph, gwapohonon talaga. Malupiton baga ini, mga padi, mga madi, si Padi Joseph, an para-asimbol na malupit mag-asimbol san bisiklita. Nan shoutout man didi sa mga magayonon ta na mga madihon. Yan, didi naman kita mabidyo, mga padi, sa karigusan. Baga an kagayon mangarigos, mga padi, kalinaw san tubi. Sa Bukal-Bukalan! Mga parakibot yan sa Bukal-Bukalan, Sorsogon! Didi ngani, mga padi, tulos na ako na luminukso. Luminukso ako, mga padi, kay nakakarigoson na talaga ako. Ay badaw, mga padi, kagayon talaga mangarigos, mapriskuhon. Nano daw, mga padi, kun may kibot man didi? Nano daw kun may kasag man didi? Baa, mga padi ho, kay may natatanaw ako didi sa irarom ho. Padi, mga madi, punong kahoy yada ini. Siyempre, mga padi, mga madi, nagbalyo naman kita sa iba na swimming pool. Daghan palan, mga madi, na klase an swimming pool ninda didi sa Modesta Resort. May mga pangbata, may mga panggurang, nan siyempre, mga padi, may mga pangluma na na tawo na pareho ko. Kaya, mga padi, mga madi, pwede kamo didi mamili kung diin kamo didi maturotampisa. An mga parakibot, an mga malulupit na mga parakibot sa Barangay G. P. Laurel. Liwat ini, picture, oh. One, two, three. Picture. Oh. Oh, yan an madihon ta ho. Baya mo kami. Baya mo kami. Ano ka na pala? Baya mo kami. Dito pa yan. Didi ngani, mga padi, nakaimod ako sin tulay, kaya tulos ako na duminalagan, kay sabi ko, mapadihuros man ako, kay may natatanaw ako na padihurosan. Pag-abot ko ngani, mga padi, sa padihurosan, bata ugang an nagpapadirihuros. Nano daw, mga padi, kung pwede man didi magpadihuros an luma na na tawo? Mapila na lang ako didi, mga padi, sa mga bata, kay mapadihuros man ako, kay diri pa ako nakatesting magpadihuros. Kay yata, mga padi, mga madi, sa dagat wara man padihurosan. Ay, salamat, mga padi, mga madi, kay nakatesting man kita magpadihuros. Padi, makilukso ako, padi, padi, adak, padi. Makilukso ako. Didi ngani, mga padi, sa video, tulos naman ako na luminukso. Ini na inluksoan ko, mga padi, mapinit ini na tubi. Danison didi, mga padi, kay maprisko ini. Badaw, mga padi, kalinig san irarom, badi lamang, mga padi, may kibot na didi. Kalinaw, mga padi. Ay, badaw, inangarat pa man kita sini kan padi. Paghuna ko kung nano na, o, yadi pa si madi. O, yadi pa an mga padihon ta. Badaw, grabe palan ini mga padihon ta. O, yadi pa, sige pa an pasikat sina padihon ta, o. Grabe ho, sige an pasikat sina padihon ta. Badi ugang malupit man ini na parakibot na padihon ta. Ya hala, kay i-shoutout ta naman an mga padihon ta nan mga madihon. Didi ngani, mga padi, sa video, inayat ako sini na duwa ta na padihon, patiribayan ngaya kita maglangoy. Mga mauragon talaga ini mga padihon ta, mga malupit man talaga magralangoy, kaya man inaayat kita maglangoy. Ho, imuda niyo, mga padi ho, an duwa ta na padihon. Una-una, yato na naman baga an naka-orange, mga padi, na padihon ta ho. Mga malupiton man talaga ini mga padihon ta, badi talaga mga parakibot man ini. O, yadi pa, mga padi, ini saro ta na padihon, inayat kita, paawatan ngaya kita ngaya, Padi Pards, sa irarom san tubi. Ay, ako ngaya, saro man ako ngaya sa mauragon man ngaya maglangoy sa irarom san tubi, paawatan ngaya kita ngaya, padi. O, mga padi, maurag man talaga ini na padihon ta, kaya lang inulutaw ako, mga padi, palibasa luma na na tawo. Kaya naghuyabit ako sa short niya. Kaya lang linutaw siya. Dayaon ka ngaya, Padi Pards, nanghuyabit ka. Dayaon, dayaon, nangapagkakit, nulutaw kay gurang na ako. Oy, shoutout, mga padi, mga madi. Yo. Oh, kiributan na. O, mga padi, nano yo, padi? O, padi. Tagay, padi, nano yo, padi? Ari, padi. O, shoutout, mga padi, mga madi, ha? O. Ini, mga padi, an kahoy sini sa amo, linanot. O, linanot. Linukay. Sa iyo, mga padi, nano an pangaran sini? Jericho. Yan. Pagkibot, padi. Padi, nano an pangaran sa iyo, padi? Aw, didi tabi. Ini an pangaran sa muya. O. Gin bilog. Yo! Sirap! O, shoutout, ha? O. Shoutout, Padi Pards! An parakibot san Casiguran! Yay! Didi ngani, mga padi, sa video, nagbalik naman kita sa swimming pool. Kay sabi sini na mga padihon ta, videohi man ngaya kami sa irarom san tubi. Para mariparo man ngaya namo an itsura namo sa irarom san tubi. O, mala ngani, mga padi, kay may mga padihon na naman kita. Inayat na naman kita magbuso, patiribayan ngaya kita na tulo. Patiribayan ngaya kita kung sin-o ngaya sa ato an maurag magralangoy. O, imuda niyo, mga padi ho, mga maurag man talaga. Diyo pa baga mabunggo si Tiyo. Sige man an pangarigos ni Tiyo, diyo pa baga mabudalan. O, mga maurag man talaga ini mga padihon ta. Mga malulupit man talaga sa mga langoyan. Ya hala, kay i-shoutout muna nato ini mga padihon ta. Shoutout, mga padi, mga gwapohonon talaga ini mga padihon ta. Mala ngani, mga padi, kay inarayat naman kita sini na mga padihon ta. Patiribayan ngaya kita, mga padi, maglangoy. Yata ngaya, mga padi, an siki ko bagan ilisi. Ay, maurag man talaga an siki sini, mga padi ho, baga man an gayod talaga an ilisi. Nagsasagudsud sa irarom, maurag talaga ini padihon ta, malupit. O, mayadon talaga ini padihon ta sa langoyan, bagan ilisi an siki. Yadi pa, saro ta na padihon, ngaya padi, bidyohi man ngaya ako, Padi Pards, kay mauragon man ngaya ako maglangoy, imuda ngaya na klase an langoy ko, kay iba man ngaya na style. Maurag man talaga sa langoy na padihon ta. Magallanes. From Magallanes. Arjerona. Asa ka din? Uy, shout out. Shout out, shout out.